Assalamualaikum, saleuem ulôn bri keu putra-putri tuha ngon muda nibak uroe nyoe disinoe Abang Rusli keuneuk meurawi haba lam rika di ulôn tuan hai rakan topi peutani. Akai Bang Rusli kon ka neutanda di ulôn tuan hai rakan bak Aceh TV. Sinan raseuki abang óh buleuen muda ulôn jalén péng keu Idul Fitri. Keu aneuk lagi abang ulôn ngon bloe ija, étnoe kheueh mantong rakan droe ulôn meurawi. Panyang seukali hana göt rika, teurimong gaséh waréh Bang Sopian Tari. Abang Rusli meurawi han meuho puncak Allah. Allahu Allah, Allahu Rabbi. Akai Bang Rusli cukôp that gurah. Geupakék tudong, geupakék tapi, tapi hai abri meu-ôk pih hana. Cara bak udeb. Kru seumangat rahmat bak Allah. Alhamdulillah beurayeuk saba. Geutanyoe makhluk Tuhan lam bumoe Allah. Beureumacam ulah, beureumacam rika. Bak mita raseuki teungku meutuwah. Cukôp that payah ateueh rhueng donya. Ladôm ureuëng geumita ilah. Pakriban gurée bak meutuwah raseuki beuna. Nyang ladôm ureuëng geujak teumeucah, geujak tueng upah sideh lam rimba. Nyang ladôm ureuëng hana peue peugah, udeb that tutah lam rumoh tangga. Nyang ladôm ureuëng wahé rakan droe, gobnyan sabe geumeugo dalam blang raya. Sabe bak tani gobnyan tieb uroe, meunan kheueh bagoe wahé syedara. Nyang ladôm ureuëng wahé teungku, geuduek sideh bak gantoe teungku peutimang meuja. Na mangat bacut udeb neubri lé Tuhan, nyan meunyoe ka meunan tanyoe keureuja. Tutah lam donya wahé urakan, biasa hai cubang tanyoe manusia. Tapi beuna ibadat keupada Tuhan, baru meudapat keumeunangan óh akhé masa. Tapi meunyoe geutanyoe wahé urakan, udeb lam alam tutah lagoena, hana tatuoh peugah nyang meunoe ban macam. Le keumanusiaan udeb lam fana. Nyang ladôm ureuëng ubông mantong tiréh. Cukôp that teudeh udeb ateueh rhueng donya. Keupeue nanggroe kaya méuh meulapéh-lapéh? Udeb diwaréh lam ujeuen raya. Ji uroe jiteuk ji ujeuen, ji uroe jiteuk ji ujeuen jirah. Dum nyan keu tutah óh ta-eu rupa. Oleh sabab nyan rakan bak meutuwah, poma deungon ayah bantuan beuna. Meunyoe na meudapat keumudahan, neujok reujang teudeukah beuna. Aneuëk yatim neutanjong reujang, teuma óh lheueh nyan ureuëng papa. Geumita raseuki sabe tieb uroe, tapi tutah bagoe meubacut hana. Bak geu-eu jiyue sabe tieb uroe, cit hana laloe nyang bak jambo jaga. Nyang ladôm ureuëng nyan cit sabe duek-duek, sabe lam gabuk, sabe peugah haba. Duek bak jambo jaga, beureumacam-macam. Ladôm hai cubang peugét haba dusta, bak peugah-peugah beureumacam-macam le keujadian nyang meunan rupa. Peulom jameun nyoe teungku cit kana apui, teungku boti beureumacam cara, subhanallah, mai tapike. Cukôp beuh até watée ngieng rupa. Ladôm hana jak keureuja lé, jak tinggai-tinggai apui, tapi tieb masa, makan perasaan hai teungku bang tuah. Pane ulah tamita cara. Meunyoe lagée nyan teungku pane raseuki, hana tatem meudani dalam blang raya. Tapula bawang, tapula campli meunyoe, tapula kufi ngon bak geutila. Óh na até wahé urakan, tacok reujang taba u banda. Baru disinan ka na keumeunangan. Pulan dua uroe teuk teungku, ka buleuen suci Ramadhan. Ka jeuet peugét peusiapan mulai di gata. Tasaléng péng bacut-bacut seala kadar. Mungkin óh lheueh nyan teuk dapat keumeunangan bagi gata. Cukôp tutah wahé urakan, peulom uroe mak meugang, tutah jideuka. Peulom geutanyoe ladôm na aneuëk badan. Uroe ngon malam, sabe lakée jajan nibak gata. Meunyoe tan takeureuja, pat tajok jajan? Tieb uroe Tuhan sabe lam meudeurita. Peugét geutanyoe, wahé urakan, kita peugét peusiapan untuk buleuen puasa. Cit buleuen siteungoh teuk bék salah kamoe, wahé urakan. Gam timun buleuen Ramadhan deungon gata. Oleh sabab nyan, wahé urakan, inong ngon agam, beurayeuk saba. Geutanyoe taibadat keupada Tuhan pakriban macam teungoh buleuen puasa. Udeb peutaré teungku dalam buleuen nyan. Inong ngon agam bék dawi dawa, supaya mangat tapuasa buleuen Ramadhan. Alhamdulillah, neubri lé Tuhan dapat keumeunangan óh akhé masa. Oleh sabab nyan, wahé usubang, geutanyoe inong ngon agam, le udeb ateueh peurmukaan donya. Nyang ladôm óh lheueh geumeukawen, wahé urakan, nyan malah hana ban. Ék keureuja. Meunyoe ék takeureuja, pane na meunan. Jadi geukheun lam saboh. Lam saboh seujarah meunoe ban macam, tangui balaku tuboh, tapajoh balaku atra, tajak balaku lingang, tameupingang balaku ija. Bak teumpat geuh pinah dinan bék taduek, neulheueh gabuk syedara, leubeh gét jinoe takeureuja, tajak keureuja, wahé rakan, supaya dapat keumeunangan óh akhé masa. Meunyoe geutanyoe hana takeureuja, wahé rakan, sabé tiep-tiep jan duek bak jambô jaga, nyan kan tiep tapeugah teuk keu gob. Tapeugah si pulen, tapeugah si pulan, nyan beumacam-macam keuluar bak babah gata. Tapi insya Allah, wahé rakan, meunyoe na peukeurjaan, kareuna tanyoe manusia udeb dalam donya Tuhan, tanyoe lambek dan mabôk bang, tapeuseutôt naleueng muda, naleueng ijo bék neupeuseutôt, tinggai bak rot akhé masa. Pakriban cit rakan droe, pike jinoe beusama-sama. Oleh sabab nyan, wahé rakan, tapike hai cut bang pakriban cara bék susah that udeb, beuna bacut keuseunangan. Oleh sabab nyan, beuseimbang, wahé syedara. Peue lom ureuëng ka lheueh meukawen, lakoe ngon binoe teungku nyang ka meukawen, bék na meulaén hati lam dada. Teunang ngon susah biasa kayém. Syarat meukawen beurayeuk saba. Meuhana keusabaran lam rumoh tangga, wahé rakan, tiep uroe Tuhan prang ngon syedara. Meunan cit tanyoe bagi ureuëng agam nyang ka na lagée nyan, mita keureuja, mita nafakah pakriban macam untuk taurai maté-maté cara, supaya geutanyoe udeb ngon teunang. Hai seuala kadar lah pokok jih. Beuna useuha. Meunyoe tan tauseuha, pané atra rot di manyang kheun ureuëng tuha. Meunyoe na takeureuja, adak han kaya, taduek teunang ka jeuet. Aneuk kaya that nyoe. Kareuna meunyoe kaya that, wahé cut bang, nyoe neulheueh naungan teungku di padang mahsyar. Harta-harta nyang tajok, nyang geujok nyan oleh Tuhan, teungoh na peusoalan lam padang mahsyar. Ho keuh taba, wahé rakan? Nyan peutanyaan haba bak gata. Geutanyong-geutanyong tanoh, wahé rakan, nyang luwah hana ban sinoe lam donya, peue na tajok seudeukah pakriban macam, dan peue tapeugét inan na tapeugét dayah, ataupun beumacam-macam, peue tapeugét teumpat hiburan, wahé syedara. Nyan han ék tajaweueb deungon Tuhan. Meunan keuh macam, wahé syedara. Alhamdulillah, wahé teungku droe, nyoe karab seupôt uroe teungku, uroe pih ka asa. Meunyoe nyang goh lheueh seumayang beudôh adoe, ka jeuet tapeutôk ateueh musala. Seumayang limong tanyoe bék tuwoe, nyan sinan keuh hai adoe punca lé gata. Nyoe seumayang limong geutanyoe tuwoe, nyan ka teuntée peuet ploh udeb lam donya. Tapi óh lheueh seumayang, tanyoe ka meuho. Pikeran hai keudroe barô ka leuga. Tapeubuet-buet deungon keubaikan, nyang larang Tuhan bék dikeureuja. Alhamdulillah, neubri Tuhan, pasti meuteumé keumeunangan óh akhé masa. Tapeubuet nyang gét, gét geubalah, bagi Allah neubri syeuruga. Tapeubuet nyang brôk, brôk geubalah, bagi Allah neujok neuraka. Geujok neuraka, wahé Teungku, hana soe bantu óh akhé masa. Nafsi-nafsi ayah ngon ibu, aneuëk lam teungku meunan cit rupa. Tanyoe nafsi-nafsi óh watée akhé. Hai Teungku, boh até sayang haleuna. Gaséh ka u blang, sayang ka u glé. Bak watée akhé meunan keuh rupa. Hana bak tapeugah, hana bak meungadu manusia. Hai rakan boh até, walaupun sampai troh poma gata, nibak ayah hana bak meungadu, nibak ibu hana bak meumanja. Udeb nafsi-nafsi, wahé Teungku, sidroe meululu, nyan peue na taba. Ngon dinoe lam donya hana guna lé, tilam ngon seupré tan lé soe kira. Watée méuh tan lé beurharga, peurmata tan lé beurlaku. Geukheun dalam dike, masa nyan dum manusia, ie mata ilée meudroe-droe. Tatobat hana lé guna, bandum nyan ka geutôb buku. Catatan ka awai ka na, lam donya peue tapeulaku. Nyan saboh dike nyang lôn peugét syair deungon judul jih Méuh Tan Lé Beurharga. Watée méuh tan lé beurharga, peurmata tan lé beurlaku. Masa nyan dum manusia, ie mata ilée meudroe-droe. Tatobat hana lé guna, bandum nyan ka geutôb buku. Catatan ka awai ka na, lam donya peue tapeulaku. Meuteungoh bandum, wahé syedara, nyan geupareksa nibak teungku-teungku. Banmandum keunong nyan manusia, baik pun kak mala, baik pun cupo meulu. Si hana meucéh, hana geugaséh keu Yawa baka, bandum geuilée wahé teungku. Tapi meunyoe na tatobat, ibadat ka na, Allah Taala pasti neubantu. Neujok jalan keumeunangan nyan bagi gata, wahé syedara, baik pun teungku. Alhamdulillah, rahmat bak Tuhan, inong ngon agam bak rayeuk saba, lôn piôh lé siat teuk teungku. Wahé rakan, eunteuk óh lheueh iklan, lôn sambông teuma.